Ɛhɛn, na okay, bɔ, okay. Yeka zɛhae ne, yemɔ avi ɔ ko. Ɛhɛn. Okay. Na eza, eza nko maba, mayɛ another one eka. Ɛhɛn. Eza meza nko maba. Okay, ɔle nwiɔ ɔ gua. Ɔle nwiɔ wɔ gua ne a, mɔti bɛ video ɛka. Ɛka bɔ ɛhia kpa. Amen. Mɔti mɔ. Tuma, tuma. Ɛhɛn. Mɔti ɛdeɛ sɛ kɛ bɛfɛlɛ ye? Akpahuro. Akpahuro. Yeka zɛhae? Ye duma ankasa yemɔ akpahuro. Akpahuro. Na ɔ gua ne, ɔngyeba nye? Ɔ gua ne, ɔngyeba kɛ nwiɔ anaa nsia. Na ɔnle mɔɔ amarabɔ ne? Deɛ ɔka ne a, bɛfɛlɛ ye Anwona tuma. Noko akee yɛdeɛ Nzema mɔ, ɛnee yɛze ye yɛ, noko akee ɛnee yɛnva ɛlɔkɔ ne yɛnyɛlɛ ekyi. Ɛnee yɛnwu ne ho kpalɛ. Mɔti nzinlii mɔɔ akee yɛnwunle kɛ ɛlɔkɔ ne, yɛdayɛ yɛnyia mɔɔ experience la ko, yɛado ye duma kɛ ɔle Nzema tuma. Yemɔ bɛfa ɛlɔkɔ bɛnwoa. Mrɛlɛ dekɔ a wɔ ɛkɛ la, ɛlɔkɔ ne yemɔ a wɔ ɛkɛ la. Zɛhae dekɔ ne, yemɔ bie a wɔ ɛkɛ la. Meyɛ mawie, na Nyamenle boa a, nɔsolɛ. Nɔsolɛ, meyɛ mewie mɔɔ fa dekɔ mɔɔ wula nu a. Nzema kɛ, menli mɔɔ bɛze yɛ la, bɛnwo anzo. Yemɛ, menli mɔɔ bɛze yɛ la, bɛnwo anzo. Menli mɔɔ bɛze zɛhae dekɔ yɛ la, bɛnwo anzo. Ɛhɛn, bɛnwo anzo. Kɛ bɛze yɛ, na bɛangola bɛanva ɛlɔkɔ ne. Bɛangola bɛanva la dekɔ bɛfa nɛne. Ɛhɛn, na yɛ la, yɛdayɛ mɔɔ yɛnwu sua la. Mɔɔ yɛfa yɛnwu kɛ ɛlɔkɔ bɛnwo la, yɛnwo anzo. Na yeka noko la ko ye duma kɛ bɛfɛlɛ ye? Yeka bɛfɛlɛ ye Anwona, ye duma, bɛse bɛfɛlɛ ye Anwona tuma. Yeka ye? Yeka le akpahuro. Akpahuro. Ɛhɛn. Na yeka Anwona tuma bɔbɔ, dadabi. Nzinlii mɔɔ yɛnyia yɛ la. Ɔdaye ko bɛdo ye duma bie na, meleyɛ bie ekyi, mɔti mebahɔ mebiza. Nzinlii mɔɔ yɛnyia anwo la. Nzinlii mɔɔ yɛnyia anwo la. Ɛnee yɛaye yɛ video ne a. Because ka ɔkye debie a, debie a. Bonzo o, kɛmɔ abɔ ne ɔlɛkɛ ne a, yeka ɔbase. Mɔti ka special one, tuma ne ankasa special one a ɔlɛkɛ. Ɛhɛn, kɛmɔ dozo, very, very. Yeka, ɔdaye ɔkye sua ne, bilebile ne, yeka ekpotile ne ɔhola ɔkye. Ekpotile, yeka ɔhola ɔkye. Ekpotile dekɔ ne yemɔ a le eka. Ekpotile dekɔ ne yemɔ a mɔɔ melɛyɛ wɔ ɛkɛ la. Na egya, nwo kɛ ɛlɛtendɛ o. Mempɛ nwo azo, na nyɛma mɔɔ gua ɛkɛ la, ɔdaye ko tuma ne anwo gyima bie ɔ? Nyɛma mɔɔ gua ɛkɛ la. Metwi wia ne, ekyi. Maa me ya, ɔwie a, ɔyɛ dekɔ ekyi a. Ɛmɔ bɛmaa nwo tuma ne. Ɛmɔ bɛmaa nwo. Ɛhɛn, maa me ya anwea, ɔle amolɛ. Medi sɛ mɔɔ ɔwe ekyi. Okay, sɛ mɛka, okay, bie, nyɛma zɛhae ne bie. Bie ɔ? Bie a, ɛhɛn, mɔɔ gua ɛkɛ zɛhae mɔɔ ɔle amolɛ la. Amolɛ bie, yemɛ. Yɛ yɔle ya. Ɛhɛn, ma ɔwe 10 minutes, ɔwe pɛ, asoleka. Yeka 10 minutes, ɔwe pɛ, me start. Okay. Na dozo ati a, yeka mɔɔ bɛfa nyɛma gyɛne, na yeka bɛfa zɛhae ye. Yemɔ se asoleka. Asoleka, asoleka. Yeka deɛ asole kola, yɛ asoleka. Oh, yeka deɛ, yemɔ a nwolɛ nyiane a wɔ ɛkɛ la, yeka deɛ nwolɛ nyiane. Ɔti kɛkala mɔɔ bɛrasa ɔ debie mɔɔ bɛdeda nwolɛ nyiane kɛkala, bɛwula bɛmaa wɔ. Okay, ɛnee. Awo, awo. Egya, egya. Fɛ mba ye. Papa, ba, hyɛ ka bo. Yɛnwo no. Na yɛnwo. Ka bo sɛ bia bia kɛ no. Bia bia no. Wo me. Kɔ. Yo. Kɛ emu a, yɛnye gua zo meyɛlɛ ne ano. Bie mɔɔ ɔlɛyɛ ye kɛzɛ kɛkala la. Bie yɛava ye kɛzɛ la. Ɔle ngakyile nwiɔ. Ko nve yɛ anwuma, ko nve yɛ aze. Yeka, ɔse bɛfɛlɛ nzɔne, akpoho. Okay. Yemɔ yɛ ɔlɛyɛ la. Yemɔ ɔlɛyɛ la. Ɛnea, yemɔ yɛ ɔgua zo mɔɔ ɔlɛnwo no. Bie yɛ kɛzɛ la. Yo. Bɛti, mba sɛ kɛ mɔɔ bɛti, mabɔ na kɛ la. Ni ma bla sama bo no. Yeah. Mɔɔ nwunle dame yɛ adwuke, mayɛ kɛ ka, mapɛ zo. Yeah, na fɛlɛ ne nyia adenle awolo nu a. Okay, sɛ yɛka dekɔ yɛka bɛba nwo wia. Meba ma adwuke da, okay, na mapɛ, na fɛlɛ ne nyia adenle awolo nu. Kɔ zolɛ, kɔ zolɛ, yeah, ne. Yeah, ne. Ɛmɛ de ma lɔvolɛ. Egya ne ɔgua zolɛ, yemɔ ɔlɛdi nwo gyima, yɛava yɛahile wɔ la. First one mɔɔ ɔnwu la. Yɛkɛ eka, mba mma bi ɔkɔ mɔti, eka mba mma. Yeka. Ɛma wula. Ɛfa wula. Ɛta, okay, biako nkɔ. Biako nkɔ, biako. Biako nkɔ. Okay, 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 okay. Yeka deɛ ne. Yeka deɛ ne. Okay, yeka wɔ ɛkɛ zaa. Ɛhɛn. Okay. Yeka deɛ ne. Ɔde kɛ zuzu. Kama bɔfɔ nsu, dam zuzu. Mɔti meka ɛma wula, mefa metu ada. Okay, no. Wɔnzuzu a, wɔnzuzu a. Oh, Okay. Na kɛ wɔzuzu na saa fa to nzu a na, fala na ɔnyɛ ya. Na wɔzuzu na bɔ nzuzu, di a le 8. Na ɔva size 9 de kɔ. Mɛse mate la nwolɛ. Ɔde kɛ ɔhɔne ano yɛ pɛpɛɛpɛ. Ɔde kɛ mesuzu. Meyɛ bie a, ɔde kɛ mesuzu. Mɛse mate la nwolɛ. Wɔnwu ye. Yɛka la, mesuzu mewie, ɔti bie mba yɛ la, wɔbava. Wɔnwu, mebava size 9. Ɔnle yɛ ka zɛ ne ɛva. Ɛhɛn, ɛfa size 9. Size 8 a size 8. Ɛhɛn. Size 9 a size 9. Wɔn a mesuzu mewie kɛ, mɔti meyɛ a, mesuzu mewie. Ɛhɛn. Yoo. Yɛtu, ɔno a nkile bɛ kɛ, ɛkɛ ne ɛbaye fɛlɛ. Ne ɛka fɔ, ɛka fɛlɛ baye wɔ kɛ zɛ. Tu. Aha. Okay. Na kɛzi yɛ. Egya. Na saa ɛwie a, fɛlɛ mɔɔ bɛgua nhyia de kɛ wie a. Ɔkɔ zi ye aze zɛ. Ɛhɛn, wɔ sa, ɛye wɔ fɛlɛ ɛwie a. Saa maka fɛlɛ nka ha. Saa ɛlɛtu nu deɛ a, ɛkyekye kɛ zɛ ha. Ɛhɛn, na si ɔba bie na bahɔ. Ɛhɛn. Ɛkyekye. Ɔti saa ɛwie a, kyekye, na saa ɛkye ɛwie a. Ɛkye ɛwie a, ɛbaye wɔ tu nyɛma. Na wɔaye wɔ kɛ zɛ. Ɛhɛn, wɔaye. Okay, fala na masikɛ bɛkye. Ɛkɛ zɛ na mɔmɔ window. Ɛhɛn. Okay, ye wɔ kɛ zɛ. Ayi, mebaye wɔ ɛkɛ. Yoo. Ɛhɛn. Ɛmɛ de ma. Na yɛka deɛ ne. Yɛka deɛ ne. Okay, yɛka deɛ, mba kuro so kɛ mekpoti. Mɔti yɛka kye fɛlɛ mgbane, mɔti ka kuro so a, mba ye la. Mebava baka meawula ɛkɛ. Meaye la. Na duzu ati a yeamaa fɛlɛ deɛ, ɛnye wɔ nwuma? Ebɔ, ɔte fɛlɛ mgbole, ɔte fɛlɛ mgbole. Ɔte fɛlɛ mgbole. Beka. Nɔhye ka nkoto ɔbaye la. Egya, fa bɛla zɛ maa me ne dede. Ɔbayɛ ketekete zɛ. Egya, fa bɛla, fa bɛla zɛ. Ɔbayɛ ketekete zɛ. Fa bɛla. Na yɛwula, yɛayɛ kutuu, ka ɔbayɛ ketekete kaka. Mɔti, yɛka zɛ ne. Yɛka zɛ ne. Yɛka do kɛ kye fɛlɛ mane. Yɛka kye fɛlɛ mgbole. Mo. Pasmo. Yɛka fɛlɛ mɔɔ yɛka bakye, yɛka wula kye. Yɛka wula kye. Ɔkɔgua nu a ngakyile ngakyile. Yɛka ɔbahola yeahye. Saa ɛkanlɛ mɔɔ ba da la, ɛlo nane, na saa menwu, ɛkanlɛ bɔbɔ ɔbahola yeaso. Yɛ saa bɛnwu mgbe bɔbɔ na ɛsena, na saa mgbe ba mɔɔ ɔla ɛkɛ la, na ɛsena, na saa ndɔfa bɔbɔ a. Ɛka ne se pa, ɛkɔ. Okay, egya. Saa mekɔ wɔ kɔ ha, zɛ a ye tuma ne ɛka ezielɛ ne, ngakyile wɔ nu ɔ? Ngakyile dɔɔnwo. Ngakyile dɔɔnwo wɔ nu. Aso kɛzi mɔɔ bɛsie ɛka. Aso kɛzi mɔɔ bɛsie. Na kɛ ezielɛ kɛ zua. Yɛka, ɔ nye ne ɔle one way. Yɛka ne ɔ nye ne ɔle one way. Mɔti, meyɛ mewie a, mefa dɔkɔ ɛka mfie nu a. Yɛka mba dɔkɔ ɛka mabie nu a. Yɛka mfa mfie nu a. Gyi sɛ menyia la de. Na menea. Ɛyɛ la ha ya ɔmɔ he. Ɛyɛ la ha ɔmɔ he. Mɔti saa mede ma menea. Nka zie, nsia, nka menea kɛ. Yɛka ne, yɛka ɛyɛ la ha ya. Tuma ɛdeɛ ne. Mɔɔ tɛwɔ kɛ yɛɛ edodoba ne ko. Asolo ɛka deɛ. Edodoba ne a le duzu? Edodoba ne, mɔɔ wɔ ɔ kunlu la. Mɔɔ ɛkɛ bie zɛ. Ɛhɛn. Ɛkɛ bɛfɛlɛ edodoba. Edodoba. Ɛhɛn, me, me. Maa bie ɛkɛ. Yɛɛ mɔɔ wɔ ɛkɛ bɛfɛlɛ ye. Na duzu ati a nɔse kɛ yɛnwu la ne mumua ne a le ko, na duzu ati a bɛfɛlɛ ɛke edodoba na bɛfɛlɛ ɛke ɛyɛba? Mɔɔ meda maa ndole, bɛfɛlɛ mɔɔ wɔ ɔ kunlu la, bɛfɛlɛ edodoba. Yɛɛ mɔɔ kɛ bɛfɛlɛ ye. Yɛɛ mɔɔ ɔvi ɔ kunlu kɛ zɛ. Ɛyɛba ne. Ɛyɛba ne. Ɛhɛn. Yɛɛ mɔɔ ɔvi ɔ bo kɛ zɛ la. Sɛ edodoba ne bie. Ɛyɛba ne. Ɛyɛba ne. Ɛhɛn. Yɛɛ mɔɔ le, yɛɛ nwuma la. Edodoba ne. Edodoba ne. Ɛhɛn. Okay. So, ɛbahye. Amɛde maa lɔvolɛ. Yɛɛ maa mfa kɛ, nzugua zomɔ dɔ ɛlɛtie. Nzema Today platform yɛɛ ɛwɔ la. Nzema Today platform ne azo yɛɛ ɛwɔ. Medame mɔɔ gyimadi ka mɔɔ meva merɛle wɔ la, me duma a le Menla Mieza. Me nee me cameraman, Kwafo Kings Kofi Papiano. Ɛdeɛ yɛva zɛ gyima kɛ yɛva yɛrɛle wɔ la. Yɛtɛwiele gyima ne, yɛtɛwiele. Dɔɔnwo ne ala wɔ ɛkɛ mɔɔ yɛfa yɛarɛlɛ wɔ a. Sɛ nti a le kɛ, ye nwolɛ, yɛmaa yɛva nwolɛ gyima yɛrɛle wɔ la. Yɛka ye ɛzielɛ, yɛbava yɛazo zo. Nwu kɛzi mɔɔ Nzema ɛsi ɛdi bɛ fɛlɛ nwo gyima. Yɛ pike. Nwo, yɛbava yɛarɛlɛ wɔ. Pike, ka pike. Yɛkɛla bɛ. Pike. Yɛnwo bɛ wua. Pike, ka pike, pike, ka bɛsi pike, ka pike. Pike, pike, ɛse pike, egya, ɛse pike. Na pike ye maa le duzu? Pike ye maa le mɔɔ nzule ne wɔ ɛkɛ na wɔzi kɛ mekɛ la. Wɔzi na wɔva tuma ɛkɛ bie wɔvia nuhua, wɔzi. Kio, ɔkpɔkpɔ maka na, kɛ 5 mɔɔ ba mekɛ la. Na wɔzi ɔva debie, rake ne ko wu, ɔyɛ. Za, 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 yi kɛ mɔɔ ɛva yɛ a, yɛava yɛazo zo. Ɛhɛn. Mɔti mejɔ kɛ bie a ne kɛ. Yɛhɛla bɛ. Menla Mieza, ɔ nee ɔ nwo kavolɛ, Kofi Kings Papiano, yɛva zɛ nvoninli ne kɛ yɛva yɛrɛle wɔ la. Na saa ɛnwu zɛ nvoninli ɛhye a, subscribe, like na share wɔ Nzema Today platform ne azo. Na yɛlɛ ninyɛne dɔɔnwo ne a yɛfa yɛbɛlɛ wɔ. Yɛhɛla bɛ. Yɛda bɛ ase.